Ole dadi gu rape na Mori, takala date bata patabukan ne acara Pamaringi Ate ne channel YouTube YKB TV, panewe Wejewa. Toma bada tarenge ponali na Mori da, mai da kata dengi pande, kata wai ke li tabaya da. Ta tabaya. Mamalangi go mono ra Mori a kagai, tilu tole kama yata yata, bakarawa manua ma lodo mono gede, lapata ne lodo. Matoma du kibali ti di baramu, ga'i kamarenge nawe libia likabola na dublima. Mapande ge bada matalu e bampakako tilu tole kama yata yata. Nyawe, kama tuke ti di baramu maka wodo maktaba. Madenggu nyau mamtua kanya engana tode tabaleta ma yata yata. Yidi kaki bamarenge ko libia likabolamu, kama talu e bampakako tilu tole kama yata yata. Bamaro mai kabiali ka bege posa poade ama ga'i nyau mamtua kanya engana tode tabaleta ma yata yata. Lapata neti libia likabola, kanyawe papakako ma, tilu tole kama lodo mono gede. Renge ma li sabaya ma tauda madi, ngarakua da doku mono denga ma, makadeke roi ge ngara na Ana Mane Moromba Yesu Kristo. Ata gulisu akau kama. Amin. Ole dadi gu, rape na Mori, li na Mori parenge da ne lodo, tadeke wage wali buku renungan Wasiat, ne katowa na lunggu inawe: Papola we papangeda barana Yala. Tadeke wage wali kitab Mazmur, kawuku 16 mata 8 toma 9. Lunggu inawe lina: Na talu e baku pakako we tole ka aromata na Yala. Oro ba enga wi adede peradenga ga. Nyawe ate gu kana deta mono waila we, mono togu na poda ge dua nawe. Ole dadi gu rape na Mori, waina ia pateki pande alunggu ina nane: Ba enga kugu bapapola we papangeda mu barana we neti aboto, enga poda mu we susa nawe tole ka. Taka banyako we barana Yala, papanoto ka wai mu we, neti ndeta ate, enga nyawe papoda mu tilu tole kamu. Neti bata aro ge kawade kana we tole ka pantana, gege padede, apa kata pede pede we, mono bata papola we papangeda barana neti aboto, mono bali nawe, tapangeda bage bada talu e bata pakako. Aka ia nawe, apa ka ba enga ge bata pede we, bata panoto ka we tole ka ti di barana, awolo arawi da, lapata anya engana adede ole perada, ole dadi gu rape na Mori. Neti bata padede ko ge, bata pakako tole ka teku na bei ate na Yala, ngarakua nawe aboto, tatalu e, mono enga waida Yala bata pakako we. Ole dadi gu rape na Mori, li na Mori paeta da ne lodo, awali na kitab Mazmur 16, na pamakduki dawe barada. Papei waina we nati toko ndauta bana panoto kage papangeda na barana Yala neti tilu tole kana, lapata ngaraduka da aboto aro. Nyawe kalunggu ina ge: Na talu e baku pakako we ne tole ka aromata mu Yala. Oro ba enga gu adede peradenga ga. Nyawe ate gu kana deta mono waila we, togu na poda ge ngaraduka nawe dua nawe, lunggu ina ge. Tole ka anena aromata na Yala, nyawe tole ka aenga na pamboto a Yala. Ne nyawe dakota mono wesi, pakadeke rawaina toko ndauta. Ole dadi gu rape na Mori. Neti bata kalalu ko ge dua ate kaluko ko na Yala, ne ate tananda na padeku e lapata bata pakanoto kage neti bei ate na Yala. Lapata ta eta we pawai ge barana we ngarakua nawe aboto. Na lua wage bata madauta, mono bada ta pawai. Taka ne li na Mori ne lodo parenge da, na pututu dawe ti di mono barada, bata panoto kage tole ka barana Yala, lapata na bo dawi lara amanandi, lara paduana we deta ate. Ga'i langge kata talu e bata aro ge boto nawe tole ka. Ina ko, ne lodo, ngaraduka da ito arenge we li na Yala Mori da, mai da kata panoto kage tole ka da barana Yala. Aya dawe wesi, mono aenga ndede, ti di mono barada yata yata. Du panoto kage tole kamu, duma nawe neke ti aboto pantana. Taka waini Yala Mori mu, aya gu dakuta wesi, lapata aenga na apagelu kali wole ta, apangali kalikilo rau, neti ba pakako we ngarakua nawe aboto tilu tole kamu ia buata ia buata. Amin. Mai da kata sabaya. O Mori ma mamalangi ko, libia likabola mu patodo talara mu ti di mono bara ma. Mapande ge, neti ban lua ge aboto, paaro saga ma neti pantana. Na talu e bamandauta, lapata dampawai. Libia mu patodo talara mu ne lodo na panunga ma. Ga'i lage, kama paboto ai Yala tilu tole kama, kanya buai ma lapata kama talu e ngarakua nawe pampakako, lapata neke me boto ami na paaro saga ma, matalu e. O ko Yala, aengana adede ole pera ma. Nyawe, ga kamadengi u ne lodo. Ga'i nagu nyau mamtua kanya engana. Kama talu e neti libia likabola bampakako, lapata bamwai kadeke rage tilu tole kama ia buata. Ruange ma li sabaya ma Mori, tauda madi ngarakua da doku mono denga ma. Amin. Ole dadi gu, duka kina li na Mori parenge da ne lodo, dubula kage like we, subscribe, mono paratu ge bara ole atamu, neti ba paratu ge bara ole atamu, ole kai banawe ba pakako na bei ate na Yala. Maringina.